Sĭn mông. Ueh hên kănh Pilot Mountain a. Ueh hên kănh jơ ma ri. Wow. Ueh hên kănh Pilot Mountain. Sĭn mông. Tâm bri, tâm si, tâm pên, tâm bri. Gọi cho tôi sim, tôi hỏi cho đây kia kìa. Hai, phải, Mountain sim, tôi sim đây kìa. Hên Pilot Mountain đẹp ơi, nụ sĭn mông. Ueh hên kănh Pilot Mountain a. Ueh hên kănh jơ ma ri. Gâp kuai gâp nơm hăn ta yôk Mountain a. Ri hăn pâl a ta lơ yôk ri. Hăn êng du huê tŭm nă ra. Tôk nar ueh hên mâu geh sŭt geh sial. Nau hao rơ̆k tơ yôk. Gâp kuai gâp nơm. Gŭ tâm bri a. Ri nơm ueh kănh Pilot Mountain nơm đah ri. Nê. Tâm bri ueh a ri. Ueh kănh na. Little Pinnacle Overlook. Little Pinnacle Overlook. Simba. And director of Mountain State Park. Tôk na, mâu geh na, tôk mâu geh ngo. Chanh tŭk na. Gâp lăng tât ê kalơ yôk a. Gâp hăn tĭng. Hăn dăch ta yôk i păng lah yôk play prit nkok, Pinnacle. Sŭ trong hăn dak dak ri. Gâp hăn rŏ trong ri. Mungkin bâ i am aruk tôk rŏ ŭn. Sô si ke bê tiang. Gâp hăn bok ê nklang bri tơn. Mâu geh bunuyh Bunong, rngar tăk. Mâu geh bunuyh hê. Ăn ê gĭt geh. Mâu sa bunuyh rê. Good morning. Morning. Nice kind of place. Good morning. Morning. Tă ƀing sa nơh ri nơh. Mâu hŏ dâk rêh. Hŏ chăk tay tơm si hŏ, mbơh dâk tă ƀing sa dih. Morning. You have two dogs. Ueh hên yôk lŭ. Lĕ ueh hên. Mâu blao bĭch blao rlăm bơh kăl e tât bri. Ndơ kon bunuyh he mon he ƀư nơh pă yơh. Ndơ Brah Ndu njêng bơh ntơm kăl e bơh tơm thât jêng. Mâu blao bĭch blao rlăm. Ri a gâp kalơ lŭ. Ri lŭ. Kalơ lŭ gâp ri a. Kalơ lŭ peh. Mâu geh tâm neh. Kalơ gâp hao kalơ lŭ ri gâp ri a. Hao kalơ lŭ. Hao kalơ lŭ prêh si. Ala chô ta chô si. Chô ta chô si. Hao kalơ ntŭk prêh, ntŭk gâp hao ri. Tĭng, kan si tông dê, tĭng dê kalơ lŭ prêh na. Prêh lŭ kalơ ri. Kalơ lŭ. Lŭ kalơ lŭ, na bơi kalơ, gâp a, na bơi kalơ. Lơ ya đê̆ mhôm kalơ reh. Ri ueh. Ngai a tĭng a kai ri. Bal jŭk jơ ma ri pral a ri. Tơgŭ klô tiap ăt pah hăn sia kalơ yôk ka ri, kalơ lŭ ka ri. Gâp kuai gâp nơm plang ntŭk bâk thang. Plang ntŭk bâk thang. Gâp gĭt gâp bu bâk thang ntŭk he bu he trŭnh. Gâp bu bâk thang. Eng tơ tê tơ. Kênh kênh mình hai. Eng kalơ yôk. Yep. Wah, ăn ma tŭ lơ. Kơ khăn tưng ri. Ueh kănh ri. Ueh, ueh, ntŭk leng. See you again. Hello again. Yeah. Hey. Đi qua cả nhà đi đi. Chro khăn chro. Bơh khăn. Ok, tụi mình. Ok, tiap lah sih. Dah, ok, bơh khăn sih, chro. Khăn, chro, bơh khăn. Bơh khăn. Ta mâu geh. Mâu. Hưp tât lơ, tât gah bu geh ndơ ndơ. Tâm ta geh ndŏk ndên hăn. Mih mâu geh mbê ăn gŭ ta năp ta. Gâp kuai gâp nơm. Tŏk ê lŭ geh dah bu ndưt chuanh a. Ta kai gâp a jêng. Dah bu ndŏk ndên chuanh, ndŏk ndên hăn, ueh hăn. Dah bu ndưt kơl a. Geh ndơ ndơ, gŭ tâm pưng a păng. N'hâm ueh hăn. Geh trôm rơk bêk rơk bak ta trôm. Thank you. Ôi, anh chặt là đã. Bơn hŏ e hao prêh, hŏ e treh, hŏ e lĕ. Kai kri. Ni. Gâp a lĕ sih trong gâp hăn. Sih ai gâp tam hăn sĭt. Ri yôk tŏk gâp hăn dâng ôi nah ri. Ok, bác quay thật tha tơ. Siang sĭt. Ok, bye bye, Pilot Mountain. We'll see you sometime. Jêng bri. Tŭp phak a. Mpeh plăng phak, ntơm lăp la yôk na. Ok, gâp lĕ sĭt tât tŏk ta jêng bri sĭt. Jêng khân bri khân ta. Sơ ăk ndeh bu ma bă păng tam hăn. Ma bă ta sĭt sơ. Gĭt gro ơi. Ndeh păng tam hăn tam tât. Ri ntŭk ma ping ndeh. Hŏ ai soi đăng bri a, hŏ đăng ping. Hŏ ai ta ping. Hăn ndeh a. Hăn ndeh jêh ta sĭt. Ok, lôch phim.